Messa nustrale, messa corsa. Per quelli chì in Rusiu o in Sermanu a praticanu dapoi sempre, ùn c'era cunfusione, a messa o l'uffiziu era in latinu, u cantu in paghjella. Per parechji chì a scuprinu strada facendu, ci fù bè cunfusione. U sbagliu, sì sbagliu ci hè, si mantenò finu à aprile scorsu. Tandu escì, sottu à e zinghjate di u vescu, u librettu Messa nustrale in lingua corsa, opera d'una cummissione vescuvale chì s'incaricò, sottu à a presidenza di Monsignore Anghjulu Giudicelli, di traduce in lingua materna u latinu di u missale rumanu. Dunque avà si pò ludà à Diu in lingua corsa. Di sicuru, avemu fattu esce un librucciu chì permette di dì a messa nustrale, è a messa rumana in lingua corsa. Ùn s'hè micca fattu in un batte d'ochju, ci hè vulutu à travaglià, serinate sane, per truvà e parolle chì ponu esse capite da tutti i Corsi. Ben intesu, ognunu prununcia à a so manera, perchè ùn si pò micca fà l'unità à stu puntu di vista. Ma avemu vulutu traduce da u latinu, per ùn tradì duie volte. È semu cuntenti d'avè truvatu ancu espressione propiu corse chì piacenu à tutti, postu chì avemu ricevutu ancu lettere di felicitazione. Ùn hè micca un'opera perfetta, a sapemu benissimu, è quelli chì anu osservazione da fà e ponu fà, è capunanzu i ringraziemu, è cusì tutti inseme puderemu fà qualcosa di bè. Hè primura maiò di stu travagliu prupone à u populu cristianu di Corsica una participazione tutale è vivace, principalmente ind'è ognuna di e nostre feste parruchjale o di e nostre cuncolte. Dopu à Marseglia, Nizza è Parigi, a messa in lingua corsa fece u so introitu corsu in chjesa di Santa Ristituta di Calenzana. In nome di u Padre, di u Figliu è di u Spiritu Santu. Amen. A grazia di u nostru Signore Ghjesù Cristu, l'amore di Diu Padre è u donu di u Spiritu Santu sianu cù voi tutti. Fratelli, ricunniscemu i nostri peccati per esse degni di celebrà i santi misteri. Gloria à Diu in l'alti celi. È pace in terra à l'omi di bona vuluntà. Noi ti ludemu, ti benedemu, t'aduremu. Ti glurifichemu, ti rendemu grazia è ti aduremu di gloria. Signore Diu, Rè celeste, Diu Babbu Onniputente. Signore, Figliu unicu, Ghjesù Cristu. Signore Diu, Agnellu di Diu, Figliu di u Babbu. Tù chì togli i peccati di u mondu, abbi pietà di noi. Tù chì togli i peccati di u mondu, accogli a nostra supplica. Tù chì stai à a diritta di u Padre, abbi pietà di noi. Perchè tù solu sì santu. Tù solu, Signore. Tù solu l'Altissimu Ghjesù Cristu, incù u Spiritu Santu. In a gloria di Diu Padre. Amen. Santa Restituta fù cum'è Ghjesù strapazzata, è a so fede prufonda ùn li fece teme a cattivera di i so persecutori. Oghje avemu celebratu a so vittoria è simu venuti à pregalla. Grazia à u so appoghju, ùn ci perdimu mai di speranza, è cusì ci sarà cuncessu l'onore d'andà sempre più luntanu nantu à a strada di a santità è, dopu a vita terrana, di piglià parte à a gloria di Ghjesù Cristu, cusì sia. Benedettu sè tù, o Signore, Diu di l'universu, da a to buntà avemu ricevutu stu vinu, fruttu di a vigna è di u stantu di l'omi, ti l'offremu, sarà per noi un vinu spirituale. Benedettu in seculi, Signore. Perciò cù l'anghjuli è l'arcanghjuli, cù i troni è duminazione, è cù tutta a milizia di l'armata celeste, dicemu l'innu di a to gloria senza fine cantendu. Ammuniti da i precetti salutari è furmati da l'insignamentu divinu, ardimu à dì: Patre nostru, chì sè in celu, sia santificatu u to nome, ch'ellu venga u to regnu, sia fatta a to vuluntà, in terra cum'è in celu. Dacci oghje u nostru pane cutidianu, è rimetteci i nostri debiti, cum'è noi rimittimu à i nostri debitori, ùn ci espone micca à a tentazione, ma francaci da u male. U Signore sia incù voi. Chì Diu Onniputente vi benedica, Patre, Figliu è Spiritu Santu. Amen. A messa hè finita, andate in pace. Rendemu grazie à Diu. Allora sta messa, zì, chì ne pensate? Hè bella sta messa. Sò cuntentissimu di assisti à sta messa chì l'anu cantatu i nostri antichi per glurificà à Santa Restituta. È voi, zì? Cuntenta di voi. Ùn hè micca difficiule à seguità? Nò, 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 perchè? Seguitate là. Hè megliu cusì chì tuttu u mondu a capisce. Ah. È voi? U ghjornu chì a saperemu hè bella, ma ogni tantu in tantu. Sì. Pensate micca ch'ella sia cumplicata per certe ghjente? Ah, sì, nò, nò, facile. Hè facile. Allora site tutti cuntenti? Ma noi altri, tutti cuntenti. Tutti cuntenti cù Ghjesù. O prete, fate parte di sta cummissione chì hà traduttu a messa rumana in lingua corsa. Perchè ss'opera? Perchè d'ordine di u vescu ci vulia chì sta messa surtissi per u 5 di maghju. Madame Testuguida hà fattu u disegnu di a cupertura, dopu a stampa, è u 5 di maghju, perchè ci vulia ch'ella fussi pronta per a messa di i Corsi in Marseglia, a messa di i studenti in Nizza è a messa corsa di Parigi. Ci sò chì si ponu forse dumandà, di pone a quistione, di sapè s'ellu hè una moda, s'ellu hè un folklore. Oh, folklore, eh? Ah bon, oui. Ma per noi, emu intesu da u nostru core u bisognu di l'anima corsa in faccia à u Signore per parlalli di a so lingua propria. Voi, o prete Gambotti, site prete in Calenzana è ghjè stata in Santa Restituta, quì, chì hè stata detta a prima volta sta messa in lingua corsa. Cumu vi hè venuta st'idea di... Quandu a messa hè stata publicata, ci preparamu à festighjà Santa Restituta. È emu vulsutu mettela à a prova per vede s'ella rispundia à un bisognu di u nostru populu. Ci sò chì sò cuntenti, ci ne sarà chì... Ma quandu no simu trà di noi, cum'ellu era u casu u 21 maghju, quandu no simu trà di noi, mi pare chì sia un affare chì pò sprime bè a nostra fede per u Signore. Insomma, a prova hè fatta. A prova hè fatta, si vidarà à l'avvene s'ellu ci vole à cuntinualla.